Guys, welcome back to my channel. Ijeḷā ña lukkuun mejān rej, ña lukkuun mejān rej. Anywho, ijeḷā bar tok bar happy Monday. Ña ij ilān jikin appointment. Ij ilān bar infusion. So, anywho, ña kōjjeḷā in ñan aolep leddik raṇe me rej kajjioñ hate, hate ñan leddik raṇe me rej kōṃṃan ñan content creator raṇe, okay? Kwōjeḷā kōtaan scroll, kwōjeḷā kōtaan scroll. Kwōjeḷā juon eo men iar post ilo Facebook, innām first of all, ña ke ejjab, ñe koṃeañ jeḷā kōn ña, ña ke ejjab armej me rej kajjirere kōn armej. I'll support you, I'll kabbokbok, kabbokbok likūṃ jekdọọn ta, jekdọọn tubar inaaj kajutak kwe, okay? Ña armej rej ba ke. Ekwe leddik ṇe me ej ba, me ijaje ej pād ia, ej pād Washington ke ijaje ia. Etke ikōṇaan jorrāān ippān Washington raṇe? Guys, etke ikōṇaan jorrāān ippemieañ? Girls, what is going on? What did I ever, iar ta? Ta raṇe iar kōṃṃane? Eḷap aer kallimjek telephone eo an ḷeo aer ke, your other half, right? Ke ijaje etke Washington eo ikōṇaan jorrāān ippān? Washington, West Coast, guys, girls. Ejjeḷọk, anywho. So, leddik ṇe me ear kōṃṃan etan, leddik ṇe me ear kōṃṃan comment ba, "Bar mejān ḷap, girl." Ña ke ejjab armej me rej kajjirere kōn armej. Jekdọọn ta kwōn ñan mejān ḷap in, ña lukkuun support kwe im ba, put Eskinol, little bit Kojie San soap, whatever makes, kōṃṃane mejaṃ bwe en eṃṃan, bwe ṃokta jān aṃ Messenger, aṃ jeje bwijin leddik, bwe ejjab ña wōt kwaar jeje, bwe leddik raṇe jet ilo content creator raṇe rej ba, ejjab ña wōt, kwaar bar kar eḷọk er. So anywho, ṃokta jān amieañ baj kūrtene. Leddik raṇe me rej baj kūrtene. Especially the girl that ear jeje tok im ba, "Hey, bar mejān ḷap eo." Girl, ṃokta kwōn ba, "Mirror, mirror on the wall." In kōnnaan eo ḷe tia? Im eo ej kōnnaan, kōnnaan eo ḷe tia, kōnnaan. "Mirror, mirror on the wall." Ba ṃōk ñan ña, ba ṃōk ñan ña, eṃṃan ke tūrin meja, ṃoṇe ak etaṃ kōnnaan ippān lien. Girl, bwe ñan ña kilaaj eo, no. So lale kwaar bar kōnnaan. First of all, kwōj aikuj product, aikuj, okay? Kwōj aikuj product, aikuj, bwe kwōn eḷḷọk kiliṃ. Ruo, kwōj aikuj bar Kojie San soap. Bwe lien kwōj iten kōnnaan ippān ke elukkuun meoeo kilin. Innām juon, men eo kōrā, kwōn kar lukkuun ḷōmṇak ṃokta, kwōn kar think bwe ña ke ña zero tolerance ñan armej ro me rej jab kotak. Kōjeañ, men eo raan kein, kōrā kotak kōrā. I'm one of them, okay? I'm one of them. But ñe kwōj tok im kakūtōtō leddik raṇe jet im kōnnaan nana, ak wōt kwōj jab scroll. Girl, you're zero. Kwe ejjeḷọk, kwe nothing ippa. Even though ñe kwōj ba kwe likatu, ak ñe enana būruoṃ, enana būruoṃ. Im ba enana būruoṃ, enana būruoṃ, ñe kwō kōnono, ekwe, meḷeḷein ke, kwe bōrōṃ ilo likūṃ lowa. Okay, ejjab ke kwe likatu, ñe enana būruoṃ, kwe bōrōṃ. So anywho, ej bar, bar juon bar jeje tok ilo Messenger ba, lio, kwōlukkuun rupe, kwōlukkuun rupe etan aṃ, kwōlukkuun rupe ṃantin Ṃajeḷ. Iba kōrā, eṃōj ba ṃōk ñan ña, eṃōj an rup ṃantin Ṃajeḷ. Enaaj video ba, oh, nuknuk kaṇe aṃ, eṃōj ba ḷe aṃ, kwō jab ba, bla, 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 bla. Girl, ilo jeṃaan, ilo jeṃaan. Kōjeañ ilo kōrā ejjeḷọk top ilōñ, okay? Ilo kōrā ejjeḷọk top ilōñ. Eo, joñan ñe ear ejjeḷọk top ilōñ, kwōnaaj kar ba ta? Leddik ṇe me ej jeje tok ilo Messenger. Innām eo me ke, kwōn jide, ej ba, eṃṃan bwe ij jab ba ilo lọbwilej bwe iar jab kajook kwe ilo lọbwilej. Girl. Wōn en kar jook? Do you think in kar jook? Do you think in kar jook ñe kwōn kar ba? Kwōn kar ba, ba ilo lọbwilej. Ba ilo lọbwilej. Āinwōt, eṃṃan bwe kwō jiṃaat, elōñ jidik, kwō jiṃaat. Kwō jiṃaat kwaar tok ñan Messenger eo. Im ta ña ij ba ñan kwe, kwō jide. Ij ba, oh, kwōj ta? Yes. Elukkuun eṃṃan bwe kwaar jab bōk e. Bwe fan ro ren kar come for you, okay? Eban kar ña, en kar fan ro. Āinwōt ta leddik raṇe me ilo Washington me, leddik raṇe me rej ba ta, kōrā in dikon ke what, what the fuck, I don't know, kōrā in dikon ke ta ṇe. Ekwe, ij ba, I'm like, girl, take off your filter, okay? Innām, itok, ña ekōṇaan show you eḷmān ta bwe en lukkuun, you get that glowy, glowy, glowy skin, okay? Ña ekōṇaan support leddik raṇe. Ña ekōṇaan, ña kōn ṃōṇōṇō in jipañ kwe, kwe. Especially leddik ṇe me ear kōṃṃan comment me ijaje. Iba, oh, iba, tale, tale. Wōn ṇe ej kōnnaan? Woo. Iḷak lo juon fake, no, not fake, Facebook ej jeje tok. Koṃṃool. Koṃṃool bwe kwaar lukkuun straight up. Eṃōj, kwōḷak kōtḷọke, āinwōt an kajin Tikeri ba. Kwōḷak kōtḷọke, eddo tok kōtḷọk, eddo tok kōtḷọk, eddo tok kōtḷọke. Ej peḷḷọkḷọk ke lọjieṃ? Kwaar ke jiñ ninja in me kwōj jab roñ ainikien ak kwōḷak ba, "Uhu, ta, bwiin ta in?" Ekwe, ilọk kōn men in ke ninja, ninja jiñ. Ekwe, kain eo. Eḷak, elukkuun ke er. Eṃṃan, eṃṃan aṃ mour, ke kwōj ba men eo. Ekwe, itok, itok, ña ij bar ba ñan koṃ, ñan koṃ ñan show you the glassy, glowy skin. I got you, girl. Ak kōn kwaar kain in aṃ. Im ña ke ña jab support kōrā raṇe me rej kakkure bar jet kōrā. Kōrā rej kotak, kōrā kotak kōrā, okay? Naan eo rainin. Naan eo ilo 2025, kōrā kotak kōrā. Ñe kwōj jab, fuck off.